Fachi apew. Kiñechi may piam, kiñe pew antü mo, trüyunkechi trafkünuwi mieke üñüm tañi koypuyafiel kiñe aweñ pishpish, kisu ta duamkulu kiñe ruka tañi mongam engün. Kiñe iñawkülechi lemu püle wüne ta powi ti chukaw, fey ta kimelpuy kümeke dungu rukatun küdow mo. Istregül ñi doy küme ül mo mütrümfi nga mieke küpa koypufulu küdowam. Femngechi nga kisu kisu mieke üñüm powmekey pu aliwen, chew dewmangefuy ispichi ruka. Tok, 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 tok. Tok, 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 tok. Füta newentu mieke pu rere dipufi tachi aliwen engün, chew pepuy engün kiñe küme mülewe rukangealu. Kiñe trumaw tapül powli isfiwfiw, fey ta fükeñmapuy kiñe iñawkülechi aliwen mo, mallin mo powi istraytray trome, fey ti powli nga künün nga rume. Kiñeke uñunke rayun mo ispichi pinsha uñunelpufi ti ruka. Monkü mieke koypu, duamkülen llowtuy engün ti trotrak ñi nentuam kiñe amomarin tañi mañumafiel tachi ngen lemu. Fey rupalu ti amomarin, ñangku dungufi nga monkü: Fey küme piwke mo ta monkü ta küdowlien, kash kümeke dungu tripaki, pi. Mieke chorroy trüyunkechi kimelfi nga mieke koypu ti aweñ ñi powün. Fey monkü ileluwi mieke kümeke iyal dewmaniefulu ti koyputungechi aweñ, fey müchay ñowütuy ka ülkantuy engün. Femngechi afi ti kawiñ nagantü mo. Ti aweñ pishpish kash trüyulewey, kash mañumkülewey ti we ruka minga mo. Kisu ñi wünen pichi dañe tati. Fey mo feypifi nga monkü pu koypu engün: Fenten mañum, pu weñi. Fentenay fachi apew.